بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد ربي على ما أوليت من فضل وعلى ما أسبغت من نعم، وصلاة وسلام تامان دائمان بدوام ملك الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. Aytma d istma, imennayen, timennayin iɛezzan, agdud n tbadut n tmaziɣt, sslam n Ṛebbi fell-awen. Ha tiklit yaḍnin didun ɣ usays-ad-nnun lli mi iga wassaɣ Tifawt n wulawen, ɣ tasdidt-ad ljdid, lli ra nsawel f yat tɣawsa, ma rad awen-iniɣ. Isawel fell-as Lqur'an Lkarim, isawel fell-as lɛulama, a stt-igan qadf lmuḥṣanat. Ma igan lmeɛna n qadf lmuḥṣanat? Iwa ad nemmatti ad nẓer igzum n tasdidt n ɣass-ad. Tfurat-aneɣ. Mass Tiɣel. Awa, ẓriɣ ussan-ad lqewt n yirgazen, kan ur bɣiɣ ad ddeggizen ar aqlayen. Is dar-k akk illa lɛeql neɣd ur dar-k illi? Ur ixṣṣa bnadem akk a isawal, matalan, ɣ laɛraḍ n nnas, ar ittini ɣwad isker, ɣwad ifɛel. Han wanna isker ɣikan as isker ibri igguten. Ma yettini ccreɛ ɣ qadf lmuḥṣanat? Asentel n ɣass-ad lli ra nsawel, tasdidt-ad-nneɣ n ɣass, iga usentel bahra iẓil nit, yeɛni, isehhlen, walakin icqa. Lxaṭer ur aɣ-t-id-iqbil. Huwa, iɣ a isawal bnadem ɣ ccaraf n tumɣarin lli ganin lɛafifat. Ssayyida Meryem bnat Ɛemran, mas n Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, lliɣ d-yucka Sidna Jibril, tella ɣ ugens n lmiḥrab-nnes ar tettɛbad. Acku tenker nettat ɣir s lɛibada. Ma stt-irebban Sidna Zakariya. Telkem yat taskfalt bahra iẓil, yack-d Sidna Jibril, inna-yas: han Sidi Ṛebbi rad am yefk afrux. Tenna-yas: manik? Ur tahleɣ. Ra gigi sawlen. Ur tahleɣ, ur giɣ tamɣart lli yeffɣen aɣaras. Inna-yas Sidna Jibril: han ɣaylli ira Ṛebbi ra yili. Lamer-nnes ayann. Lqanun-ann lli isker, argaz, iɣ tra tamɣart ad taru, labudd ad tahl. Lqanun-ann ad t-iḥeyyed. Lliɣ tẓẓay, lliɣ ra taru, ma tenna? Tenna s iles n tamɣart lli iḥḍan ccaraf-nnes, ur akk tiri ma isawalen ɣ ccaraf-nnes, kulci rad sawlen f ɣaynna trit, bla ccaraf. Tenna: يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Mmuteɣ, ur yi, ṣafi, ay sul yubder ḥetta yan. Qadf lmuḥṣanat, lmeɛna-nnes iga-t ay isawel bnadem ɣ ccaraf n tumɣarin. Ɣayann f ixcen umumen ay irẓem imi-nnes ar isawal f lɛirḍ n tumɣarin, tumɣarin lli ganin lmuḥṣanat. Ma igan lmeɛna n lmuḥṣana? Ay tga lɛafifa, tga tamɣart lli iḥafḍen f ccaraf-nnes d lɛirḍ-nnes, tahl neɣd ur tahl. Acku liḥṣan, ma t-igan ay iḥbes bnadem agayyu-nnes ad nn ur iḍer ɣ ɣaylli ixcen. Tamɣart iɣ tahl, hati tḥeṣṣen agayyu-nnes, tḥeṣṣen argaz-nnes. Nettan iḥeṣṣen-tt, nettat tḥeṣṣen-t. Walakin tella tamɣart lli ur itahlen, tella tafruxt lli ur itahlen, tga lmuḥṣana, laṣel kan ad t-igan. Tifrxin-nneɣ kullu-tent gant lmuḥṣanat. Laṣel netta ayad. Ukan ɣaylli itnukkun gar, hati illa. Walakin ur imkin ad ka nẓer ɣila tamɣart tezri ɣ kra mani nenna tga ɣikan. Neɣ tskus ɣ kra mani nenna tga ɣikan. Han ɣwanna isker ɣikan, as isker ibri igguten. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. Wanna isawlen ɣ tumɣarin, inna xtan tga ɣikan, ixṣṣa ad d-yawi rebɛa n cchud is ɣaylli inna is iga ṣṣaḥt. Mačči is tt-iẓra tzzigiz ɣ uɣaras tman d kra, neɣ tekcem s yat tgemmi, ikcem did-s kra. Uhu, ixṣṣa ayann, lfaḥica kullu-tt. S kkuẓ-itsen. Yan gitni iɣ inna uhu, nekkin ẓriɣ-tt ka tekcem s tgemmi, kraḍ-ann yaḍnin, 80 jelda i yan gitni. Bac ad nebbi awal ad sis nḍur. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة. لعنوا في الدنيا والآخرة. Wa bac ad nessen lmeɛna n lmawḍuɛ-ad. Acku azemz-ad ɣ nella, ad neṭṭaf awal, ar nekkis awal n medden. Ur aɣ-ittiri ɣ ddin-nneɣ ad nelkem ccaraf n temɣart s ibri. Lɛahd n Nnbi صلى الله عليه وسلم as yuqeɛ ɣikan, ɣayann a f tegguz laya lli ɣ inna Sidi Ṛebbi: "الذين يرمون المحصنات الغافلات لعنوا في الدنيا والآخرة". Ɣayann a f d-tegguz lɛuquba n lqadf: "والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا". Ad nemmatti ad nẓer lmechad n ttemtil, bac ad nessen ma inna ccreɛ f tɣawsa-yad bahra ixcen. Tfurat-aneɣ. Wah, tfelt bab innurẓem. Awa tigemmi n ljwad ɣikan ad tga, ur akkʷ tqqen. Awa hati-k, is d kcemɣ. Merḥba. Iwa, mad zuɣ kan tellit? Da b limtiḥanat n ddrari a d nemmaɣ, acku tqerreb-nn lɛuṭla, tqerreb. Iwa mezyan, iɛawen Ṛebbi. Ya Ḥmid. Ḥemmu, riɣ a k-saqsaɣ. Ɣ mit? Xtalli zzi-nɣ ufella. Ma stt yaɣen? Illi-s n Lḥaj? Yah, xtann, yak nettat zzi-nɣ ufella. Yah. Yah, xtann a iga lḥal. Ma stt yaɣen? Awa ẓriɣ ussan-a lquwt n irgazen a ka dars, ar d-ttegguzen ar qqlayen. Leblan-nna ur sul iɣus. Manik? Awa ɣaylli mu tsfeldt aya. Izd dark illa kra n lɛqel ɣ udɣar-k lli? Tamɣart-nna mu lla yad tqqen taḥanut-nnes. Lkliyan lli da d-ittackan s tḥanut, da d-ttackan s ɣi, ɣ irgazen wala tumɣarin. Ɛlac? Acku Lḥaj imreḍ. Matta gʷan a t-iqabel, matta gʷan as-ifk ɣir lkas n waman, ur illi. Iɣ ur t-tqabel nettat. Nna tqerreb i babas bac ad tsniḍif. Id kenni ɣila hati da ukan isala yan ccɣel-nnes, yawi-d agayyu-nnes, tsalam kenni s yiwnan. Tabɛa sqal tijemmaɛin. Ar tkeccmem s lɛerḍ n ɛibad Llah ɣikan fabur. Mad awn tesker, ma ɣ awn tggur? Han ɣikan lli tskerm ur iɛdil. Awa nekki ɣaylli mu sliɣ aya. Is aynna mu kan tsellat ar t-ttinit? Hiya iɣ ak nnan ḍer ɣ lbḥer, tḍert-nn gis? Awi, ut ɣ ccɣel n ugayyu-nnek a lxelqa-d, hati. Ut ɣ ssuq n ugayyu-nnek. Wah. Kcem ssuq n ugayyu-nnek. Hati lḥram a iga ɣikan. Ḥcuma fell-awn ad ttinim ɣaylli ur illin ɣ medden. Wahli. Ad aɣ, awddi, isameḥ Ṛebbi. Amin. Hiya nuḍa-d s darun a aytma d istma, ssinaryu lli isker lmuxrij n lmeched ifulki. Ar aɣ immal lmeɛna n qadf lmuḥṣanat. Tafruxt tigellint txdem f babas, tsala ccɣel-nnes, wanna stt ka iẓran ar tkeccem ar d-tffuɣ, ṣafi inna, yeldi-d iles ifers, iles-ann ifersen icqan. Sawln f lɛerḍ n tefruxt tigellint. Temmaɣ f rrezq-nnes, temmaɣ f babas. Ɣayann af iɛdel bnadem iqqen imi-nnes. Tella yat lqaḍiya yugern xtad. Iɣ akkʷ teẓrit kra, ister-t Ṛebbi, ster-t. Aǧǧ kiyin, ur illi walu. Is ka teẓrit medden ffɣen, kecmen, ur dark illi laxbar, ur tessent ma iga lḥal. Lmeched-a n ttemtil lli neẓra, ar aɣ yakka lmeɛna n lqadf lmuḥṣanat. Han ccerɛ zund ɣwa, ar as-yaqqra: ack-d a kiyyi, sɣi. Ma tennis ɣilli, tennis kiyyi ɣilad. Is dar-k llan ccuhud, inagan? Kraḍ inagan yaḍnin. D kiyyi, kkuẓ. Is teẓram, ma teẓram, is tḥaḍrem? Ma teẓram, is tsekkus, is tekcem, mačči tkuzi tes ɣ lbit neɣ d uhuy. Lɛamaliya ljinsiya kullutt. S kkuẓ-itun. Bac ad nessen is lamer-ad icqqa. Acku ay iqqen bnadem imi-nnes, yader i wallen-nnes. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن. Izwar irgazen-nni ad ddawa. Wala, hati, qadf lmuḥṣanat, irgazen wala ḥtta tumɣarin, lbaɛḍ n tumɣarin nttenti ar sawalent ɣ gratsent, waxxa ssent ma tga, han ḥtta xtann, irtna kan nttenti, acku fmit, lɛirḍ, ur illi ma iḍerran ccerf n temɣart illi s nenna. Lɛuquba-nnes, ma iga lɛuquba? 80 جلدة. D mit, ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. 80 jelda yan, giten n ukuray ɣik, s lmecḥaṭa ɣik. F tiɣraḍ-nnes. 80. Ɣ lguddam n medden bac ad ssen medden, tumma mit, ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. Iɣ d yiwi kra n ccahada ur teqbel. Acku wad, hati iskarkes yad. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك عند الله هم الكاذبون، الكذوب. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم. Walli ituben ṣafi, hati, walli itub qbel, itub ṣafi, iqqen imi-nnes, ismun imi-nnes iddu, hati han Ṛebbi iḍuf-t. Idan han qadf lmuḥṣanat iga taɣawsa bahra ixcen, hati tella ɣ lmujtamaɛ-nneɣ. Tella ger irgazen wala ger tumɣarin. على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، السيدة عائشة رضي الله عنها، أم المؤمنين. Xtalli mi ttinin ɣ ssira حادثة الإفك. Tejra. أمنا عائشة رضي الله عنها, sawlen lmunafiqin ɣ lɛirḍ-nnes. Lliɣ d uckan ɣ lɣezwa, iman did Nnabi صلى الله عليه وسلم, tsuza ɣ lhawdej, lkmen yan lmakan ggzen ad ssenfun, teffeɣ nettat tedda s lqaḍa n lḥaja, lliɣ ttuḍḍa, iḍer-as ɣaylli illan ɣ umgerḍ-nnes, tedda ar tsiggil, lliɣ d tucka taf-nn lqafila tedda. Teggun ɣinna, aylliɣ izri yan ṣṣaḥabi yasi-tt, lliɣ nn ikcem s Lmadina, nnan tman did-s, isker did-s, isker. Ikka lamer uggar, ncallah, lḥadita l-lifk d lḥadita lli ismussen lmujtamaɛ n Lmadina ɣ lɛahd n Nnabi صلى الله عليه وسلم, Nnabi s ugayyu-nnes, سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, ittuẓẓi ɣer gis. Aylliɣ d igguz lwaḥi ay ittebyan lḥaqiqa n lḥadita n lifk. Ra nsawel f lqaḍiya-ad d mennawt tɣawsiwin yaḍnin izdin s usentel-nneɣ, bɛed ma nḍuf ma d nnan imannayen-nneɣ, nẓer tannayt-nsen. Tfurat-anɣ. Qadf lmuḥṣanat netta iga ɣ sebɛ lmubiqat lli Allah taɛala d Rrasul صلى الله عليه وسلم inha gisent. Ukan mayan ur iɛdel, acku mayan iga ḥaram cerɛan, ɣikelli tḥerm nnamima, ɣikelli iḥerm ixar takert, ɣikelli ay iḥerm ula ɣikan ɣir nniḍnin. Qadf lmuḥṣanat iga yat ljarima, ittɛaqab fella-s lqanun d ccerɛ. Ur ixṣṣa bnadem akka isawal matalan ɣ أعراض الناس, ar ittini ɣwad isker, ɣwad ifɛal. Lmasail-nni xṣṣa tnij gra-s d Ṛebbi. Amma akka tnit kra tqdft lmuḥṣanat ɣikan, ɣir nna malik ccem ɣar kra n yan ur iḥmel kra n yat, neɣ ddir a gis, ra akka s-tt-iqdaf hukak u ṣafi. Ɣayan ur ifulki bnadem a isawal f wayyaḍ yaḍnin s kra lḥajt ur illin. كاين العدد من الشروط bac ixtri taqdft kra n temɣart, a stt-tthemt ɣikan ka, ما يمكنش. بالنسبة لي أنا, bnadem iḥawel ma amkan yejtaneb lmasail, acku ḥtta ar iskar ḥtta lmacakil gr medden, ar iskar lmasail gr lɛailat, mumkin iga tgayt lmuckil lli iga muckil mqquren بالنسبة للمجتمع ككل. Ya, nuḍa-d s darun aytma, beɛd ma nsfld i tannayt n ayt tmazirt-nneɣ. Lqadf n lmuḥṣanat is iga ɣikelli ttinin ظاهرة اجتماعية, ɣilad xuṣuṣan ɣ lmudun-nneɣ, ar ttmunen medden, illa ma ittkuyis ɣ lqahwa, illa ma ittkuyis ɣ ṛṛas n dderb, xtanna izrin sawlen gis, xtanna tga, xtanna, ar sawalen ɣ lɛirḍ n tmɣart, bac ad nessen is lamer-ad tella gis lxuṭura. Acku ar ittreẓẓa, yeɛni, cceref n tmɣart. Ukan cceref n tmɣart, netta a igan cceref n lumma kullutt. Nsawel f السيدة عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين, sawlen lmunafiqin, Ɛebdullah ben Ubay ben Salul, d mennaw medden lli nnan han lli as-ijran, beɛd ma lliɣ tt-yufa ṣṣaḥabi-yan, yiwi-tt s tgemmi s Lmadina, nnan lmunafiqin hati tman did-s, ikka lamer ayyur kullut, teddu Ummuna Ɛica s tgemmi n baba-s ar talla, Nnabi صلى الله عليه وسلم ixser lxaṭer-nnes, acku lbacar, ur iqbil ma isawal ɣ lɛirḍ n tmɣart-nnes, walakin laḥdat, ɣ a yesmuqqul bnadem ɣir s wallen-nnes, iḍuf ɣaylli ttinin ɣwinna, zund iɣ ar ttzayaden, ar ttzayaden ikccuḍen ɣ lɛfit bac ad tnefd, aylliɣ d igguz lamer n Ṛebbi سبحانه وتعالى, ifḍeḥ ɣwilli kullu ten, d ṛṛaṣ-nnes, ṛaṣ nnifaq, Ɛebdullah ben Salul, lli isawlen f lɛirḍ n السيدة عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين. Igguz lwaḥyi f Nnabi صلى الله عليه وسلم, is d Ɛica tga lbaria. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره, t-igan d Ɛebdullah ben Ubay ben Salul, له عذاب أليم. Lmumen kullu, lliɣ ijra ɣikan, ttuḍerran kullu, lmujtamaɛ kullu. Iwa ɣayan af ur iɛdel bnadem a isawel f lɛirḍ n tumɣarin. أكثر من ذلك, bnadem netta d temɣart-nnes, iɣ n yucka ɣ lezkra, inna-yas, idda-s, inna-yas ɣaylli illan ɣ uḥlig-nnem, teẓẓay, ur igi winu. Idan, ma iga lmeɛna n wawal? Ɣwad iga lqedf, a tt-yettahem s zzina. Lḥell-nnes ma tt-igan, illa ɣ ddin-nneɣ, بالملاعنة. والذين يرمون أزواجهم، هذه يرمون، ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم, netta weḥd-s ka a illan, ur dar-s llin ccuhud. فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب, bimɛna stt ur uten, ula seggen, ula walu. Tamɣart tenna-yas a wddi uhuy. Ɣilli illa ɣ uḥlig-nni, win sayg. Iwa, tchad أربع شهادات، أربع شهادات. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. Lkdub ka isala. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. Ṣafi, bḍun. Lmulaɛana, ar as-ttinin ɣ ccṛeɛ-nneɣ lmulaɛana. Ṣafi, ur ad sul mun. Iwa, bac ad nsel lxuṭura n lqedf lmuḥṣanat. Bnadem a issen ma ittini, ismun imi-nnes. An nmatti ɣilad s iseqsiten n ayt tmazirt-nneɣ, ḍfurat-aneɣ. Huwa bnnisba n willi ttbarṭajinin kra lfaḍayḥ, yeɛni libaḥiyat, neɣ d mayan kullu. كنا ترى تقتل الفضيحة, ixeṣṣa linsan a tt-istur, ur a tintacir. Ki bezzaf ma bari sameɛ, mayad bezzaf ḥaliyan ɛla lɛaṣr-ad, neɣ huwa mayad ɣir, smit وسائل التواصل الاجتماعي. Ukan mayan ar ittama ɣir yeɛni yemken nuqṣ n ttarbiya, d medden ur ttcbaɛn ɣ mayad. Ma ittini ccṛeɛ ɣ lqedf lmuḥṣanat? Ma s rad aɣ-ittini lɛalim iɣ t nseqsa? Ma s ittini lḥukm ccarɛi, ccariɛa lislamiya, ma s ttini ɣ walli itteqdafn lmuḥṣanat? ما هي أحكام قذف المحصنات؟ Ma igan lxuṭura n lqedf lmuḥṣanat ɣ lmujtamaɛ, yeɛni ma lɛawaqib dars ittilin ɣ lmujtamaɛ? Ma iga lɛuquba n lqadif ɣ laxira? Aytma d istma, ha nuḍa-d s darun, s iseqsiten n ayt tmazirt-nneɣ, yeɛni ar sawalen f lqaḍiya n lqedf lmuḥṣanat, ma iga laḥkam n lqedf lmuḥṣanat, lɛuquba n lqedf lmuḥṣanat. Han ɣwalli isawaln ɣ laɛraḍ n tumɣarin, hati icqa lḥal, yemken a ig zun ɣwilli, zun lmunafiqin والعياذ بالله، رغم أن النفاق hati icqa, شكون النفاق، خصوصا النفاق العقدي, hati icqa. Willi sawelnin ɣ lɛirḍ n ssayida Ɛaica, عبد الله بن أبي بن سلول، مسطح بن أثاثة، حسان بن ثابت, kullu ɣwid, yeɛni sawlen ɣ lɛirḍ n ssayida Ɛaica lliɣ d igguz lweḥy, lliɣ d igguz lweḥy, yeɛni, ibiyyen lbaraa n ssayida Ɛaica رضي الله عنها. Iwa amma tumɣarin-nneɣ s iqellinin, hati ur nenni nekni ur llint tumɣarin lli salant gar. La, walakin laṣl, han tamɣart tamuslemt ur tgi ɣikan. Ur tgi, ur tgi wala ra tg. Illa lɛuquba n lqedf lmuḥṣanat, hati nssen-t. Ar aɣ-ismal is lqedf lmuḥṣanat, ay ɣwanna isawaln ɣ ccaraf d lɛirḍ n tumɣarin, hati zun ukan iɣ ikkat tirsal n lmujtamaɛ-nneɣ. Ɣayan af tga lɛuquba-nnes tecqa, yeɛni illa gis, yeɛni zund walli isalan ɣikan ixeṣṣa-t, ixeṣṣa a iqqen imi-nnes. Illa gis lmeɛna, illa gis lmeɛna: qqen imi-nnek, tsmunt imi-nnek. Lqaḍiya n latar n lqedf lmuḥṣanat, hati nssen-t. Nssen ukan, swa ukan tamɣart-ann, swa agayyu-nnes, wala tawja-nnes, wala argaz-nnes, wala lmujtamaɛ kullu. Iseqsiten n Facebook, uckan-d gitni sin iseqsiten, yan ar ittini: ma iga lḥukm n ɣaylli ittjrun ɣ وسائل التواصل الاجتماعي، التطاول على الأعراض، بمعنى swa laɛraḍ n irgazen wala timɣarin ɣilad? Yeɛni وسائل التواصل الاجتماعي tga yat nniɛmt bahra izin. Ttaṭawwurat n ttiknulujiya lli ɣ sawaln medden grat-sen, zun ukan iɣ didsen illa, nniɛmt tmeqqur, walakin listiɣlal n وسائل التواصل الاجتماعي s listiɣlal-ad bahra ixcen, swa laɛraḍ n medden, tfeḍḥt medden, ḥetta willi ister Ṛebbi. Nkern ar ttfḍaḥn, kullu ɣayad hati iga ljarima, hati iga ljaraim mqqurnin, ar ukan sul ar siggiln ɣ lqanun ma iga lɛuquba n zun ɣwi. Hati yeɛni lfḍiḥt ur ili n ttmi. Aseqsi wis sin hati izri. Inker yan bnadem, argaz neɣ tamɣart, a iṣuwwer ɣaylli ittjrun ɣ lḥaflat, ɣ tmeɣriwin. Baɛḍ n tumɣarin ar ttmunt, ḥuccent. Tack-d kra, tasi ar ttṣuwwar tumɣarin ḥuccent. Tluḥ-tent-in ɣ Facebook. Jarima, yeɛni ixcen, ar itsebbab. Illa lɛadad n tumɣarin lkemn lmaḥakim, ṭṭalaq, lmacakil ger irgazen d tumɣarin. Tumɣarin iɣ munt waḥdu-tent, ḥuccent ɣ tmeɣra, aḥwac lli ɣ ur illi gar, ar ferḥent ukan grat-sent. Hati ur iɛdil a ttṣuwwar ɣayan. Hati iḥrem. Ar ttiniɣ wala ar ttiniɣ i istma-tneɣ tumɣarin wala tifrxin, han ɣayan iḥrem carɛan a tṣuwwart ɣaylli ittjrun ger tumɣarin ɣ unwal, wala ɣ lbit-ann lli ɣ ttmun, lli ɣ munt ar ḥuccent, tili didsent tslit, wala ɣ uggns n tgemmi lli ɣ munt tumɣarin waḥdu-tent. Ma f munt waḥdu-tent? A tent ur iẓer ḥetta yan. Nḍalb Ṛebbi سبحانه وتعالى ad aɣ-ihdu, iḥfeḍ tarwa-nneɣ, iḥfeḍ tawja-nneɣ, iḥfeḍ tifrxin-nneɣ, iḥfeḍ lmujtamaɛ-nneɣ. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.